बावली ना करे रीस तू, तेरे ना करा के बारे दूंगा बावले पीस तू। मेरा एक एक सूट पड़े 2.5 लाख का, हाय 2.5 लाख वाले लहंगे घणे। का राहुलिया, घणा गाना गई रो तू, कई बात है? देखी रो मूं। क्या रे, गाना तो यूं गई रो मूं। हाँ यार, याने गाना नी गई सको के बे? कई बात करे यार तू। एक तो ऊपर ती ठंड पड़ी री घणी हारी ने, दो तीन दन विया ठंड वाजी असी हारी ने, घर ती बाहर नी निकली रो। हाँ, जदीज मूं कूं के राहुलियो घर ती बाहर का नी निकली रो यार, दो तीन दन विया, ठंड पड़ी री घणी हारी। हाँ, वा तो ठंड पड़ री दो तीन दन विया, पर थने ठंड का नी वाजे यार? तू असो कई खावे बरे, कसी चक्की को आटो खावे तू, हैं? के ठंड नी वाजे थने। अरे कई कोनी रे, मने तो यूं ही ठंड नी लागे। हाँ यार, फेर मूं जर्सी ने बुशर्ट नी पेरूं, पण दादागिरी कोनी लगावां। पेरा कर जर्सी ने बुशर्ट, या दादागिरी खान के पोनाड़ी नीर जा थारी। अरे पोनाड़ी नीरो भले मत नीरो, पर रोज दन एवरा पेले मुंडा में ती यूं बोलो न धुओं नीरी रियो यार। हैं? ठंड पड़ी री घणी हारी यार। पोनाड़ी हवा तो नी री, पर मुंडा आड़ी ती धुओं नीरी रियो है। घणो कर दो। न मूं तो में उन्नी उन्नी हवा ले री है। कसी ठंड पड़ री बड़े यार। अरे उन्नी उन्नी हवा कोनी, मोथ में ती धुओं नीरी रियो धुओं। हाँ हाँ, ऊज की रो मूं। पर यार तू कई पेरा कर यार, जो भी वे पर, हैं, मने दया आवे यार, ठंड वाजी री असी हारी ने। कोनी रे, कई बात कोनी, मारे तो जनम की आदत है नी पेरवा की, वाजे कोनी मारे तो। वाह, तो नी वाजे तो। हाँ, मने तो नी वाजे, पर आंणा दर्शका जरूर कई दूँ हूँ। कई दर्शका, ठंड घणी हारी पड़ री अबार। कई घणा दन वई ग्या, अबार तीन चार दन वई ग्या, घणी हारी पड़ री, धुंधर उंदर भी पड़ री मजा मजा की, ने मुंडा में धुओं नीजे, ने असी ठंड पड़ री के आपड़ा को मन नी वे, पर बढ़िया थी गुलबंद हुलबंद बांधो, ने बढ़िया जर्सी वर्सी पेरो, ने बके मोजा, ने बाकी पेरो, कामरा-रामरा ओढ़ो, ठंड वाजी री, ने बिल्कुल व्यवस्थित रो। तो हाँ दर्शका, अणी वीडियो ने ताका दोस्ता में ने परिवार वाला में शेयर कर दो, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।